Tuni khoa dingin jong thu mantam social a lut ding hi koiho hiding ham ti Eimi Times editorial a kon ana ngai kit u hite. Masang lai chun social a lunglut ho chu MDC ahilouleh MLA nungjui thei, HSLC pass nana, block office a heitoh le a sum phabep mu thei, elected leader hon asolsolna a lheile thei, kum khat sunga akho jong chonlut khalou, election ding kon le khosunga ga um bol ho chu ana hijiuve. Iham tia khatvei tou khosung aga phah jongle, dalhah kal ngahlel, kiboisah a hung kile pei, bazar ahin phah le hotel a houlim ti ho jong ana umjin ahi. Hiche lai chu phat nom ana hin, BDO office a pat a jong in chena kham luidoh thei lai phat ana hi e. Hijeh chun MLA mi hiding kichuna hiche khanga pat a chu ana um ahitan. Ahinla MLA ahilouleh MDC hon jong lhohbu nei jouse amanchah u ahideh pon. Koitobang vote bank nei ho chu amanchah jiu ana hi. Chuche phat lai social a lut ding chu vote ijat ham khat command bol thei mi ana ngai ahi. Chule development work ho work order ladoh a tonglou a bill kilahdoh jong ana um ahitai. Function a VIP beh a che thei, sum le lha thei ho chu social mi tin ana kisei e. Khang ahung kikhel toupeh in UGC in social work hi department lhing ahilouleh subject lhinga ahin koi a pat social worker hi profession lhingset ahung hitan. Tulai hin function khat aum le mihem ahina kiseidoh nomlou ho chu social worker tin akiminvo in, ahinla amaho hina chu social worker ahideh poi. Social worker kiti chun social sunga problem ipi ham ti ahetdoh angai in, chule hiche problem chu iti suhlhap ding ham ti ngaitona neipuma alampi ahet kit ngai ahi. Social worker kiti chun society sunga hi kaina bena neilou mi ti chu neutral mi hi ngai ahi. Party khat in control abol thei, organisation khat a dinga kisep ngamset thei mi chu social worker dinga kilommo jep ahi. Hetthei ding khat chu Congress sorkar in Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, MGNREGS program jong hi RJD lamkai Raghuvan Prasad Singh, Union Minister Rural Development in ajan manga ana mat social worker khat in ana gondoh tohgon hung pilhing P V Narasimha Rao Prime Minister hilai a hung kiphatsah ahi. Hitobanga chu social a lut ding mi kiti hin lunggel a japi a ding thil phachom tohdoh dinga lungvul nei mi angai e ti hi alhangpi a het ding poimo chu ahi. Ahinla amun phabep ahin social a lheile ho hi ama dinga phatchomna hol vetsahnan minister le MLA ahilouleh officer ho toh kimelhettona ding, chule sumko a lut theina dinga lhei atamji lheh in ahi. Hijeh chun social a lheile ahilouleh social activist dana kihe mi hiding chun ama changvar phatchomna ding ahol masanga japi phatchomna ding joh agel masat ding ahi. Hitobang chu ama hina in ajo louleh ama chun social mi kahi tia khohtah a akikum teitei jong angaipoi. Jalhang hinkhoa kimang ding mi chun kipehjouna anei angai in, chule akisei tah banga chu japi a dinga thil phachom boldohna dinga pohnatna nei mi ahi angai e. Tulaitah CSO ahilouleh social a lheile ijat ham hi jankho thim nunga houpi theilou atamtai jong akitin. Social work ethic dungjuia vang hitobang ho chu social worker tithei behseh ahipouve. Chule abangloi hi sorkar natong ahivanga social activist jong umda kitlou ahi. Mipi in jong agel dinga pha chu sorkar natong ahilouleh government employee ho hin social involvement anei nom a, CSO ho a hi panmun tu ding atup leh sorkar natoh chu adalhah ding doltah ahi. Vetton theitah khat chu K Vanlalvena, Mizoram Rajya Sabha MP, tuletua Lok Sabha MP candidate pa hi anu le apa dinga chapa chang khat ahin, BA ahin chai chun MPSC exam a graduate teacher ana mun, ahinla MZP president akai phat in aservice bol lha thum bep chu ana dalha tan ahi. Jalhang hinkho kisongbol dan ho hi hoiya kona polche thei ham ti tunia hi athahbeh a geldoh angai e. School a mihil ding khat hia mihil lou a public platform khat a vaihom kiti hi abolnom hon abol vangin society a dinga manna khat ahi. Hijeh chun social a lunglut ding mi chun themjilna lam hijongleh officer ho mai a nervous lou ding, japina atohna dinga asuhnoh phah umlou ding mi ahi angai e ti chu tuni khoa dinga thu mantam social a lut ding hi koiho hiding ham ti Eimi Times editorial a kona ihin sei theiu hichan chu hitante.